اج میں موجود ہاں جی انگوراں نے باغے وچ۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی، انگوراں نے دانے ماشاءاللہ پکے ہوئے جی، تیار ہے فل انگور۔ اگر تکنے اتنا خوبصورت ہے انگور، رنگ برنگے دانے اسی چ۔ ایسا چیک کرو جی، کتنی خوبصورت رنگت ہے انہاں انگوراں نی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تے جس طرح اسی کھاساں تاں پھر لیلاں نہ ٹہن، تاں میں آخنا اے ہوئی نہیں سکنا۔ پکیاں لیلاں ٹہسن ہے کہ اے انگور ماڑے منہاں وچ جاوے۔ پہلو میں نا ٹیسٹ کرو تاں پھر سوں پوچھساں۔ اے کالا انگور ہے چاچے نذیر ہوراں نے باغے نا۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بہت مٹھا وا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سانی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کے نیت ہے۔ کافی تساں ماڑیاں ویڈیو تکیاں ہوسن، میں جیہڑا بنانا پیاں باغاں وچ۔ سبھاں سوں پہلو جیہڑی تساں ویڈیو تکی سی نا، او سی ہے دمانیاں نی، پھر تساں تکی سی ہے آڑوآں نی، پھر گیا ساں میں لیچی نے باغے، تے اج میں موجود ہاں جی انگوراں نے باغے وچ۔ تے اے باغ کیہڑی جا موجود ہے جی؟ جی بالکل، اے باغ موجود ہے جی چھترو نے مقام پر، یعنی کہ چاچے نذیر ہوراں نے باغے وچ۔ چاچے نذیر ہوراں نہ صرف دوسرے پھلاں نے باغ لائے ہوئے، بلکہ اتھا انگوراں نا وی باغ لایا ہوا نے۔ اور اس انگور نی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے جی۔ لوگ بڑے بڑے دوروں اچھنے اس انگور کی گھننے واسطے، نہ صرف اتھا نے آنڈ گمانڈ اچھنے، بلکہ ڈڈیال سوں وی لوگ اچھنے انہاں انگوراں کی گھننے واسطے، کیونکہ ایہہ جے دیسی انگور اور کدھر وی نہیں لبنے۔ او صرف لبنے جی چاچے نذیر ہوراں نے باغے وچوں۔ تے اج میکی وی خوشبو لگی سی ہے کہ چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ انگور پکی گئے، تے جلو ہے انگور کھائی اچھو ہے۔ کیونکہ منہ کافی کوڑا ہویا سی، تے میں میٹھے جڑے انگور لبسن نا، او صرف چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ ہی لبسن ہے، اور کدھروں وی نہیں لبن گے۔ تے اے سارا جڑا ہے جی، اے انگوراں نا باغ ہے، اور تساں کی انگوراں نیاں بیلاں نظر آئی رہیاں ہوسن، جدھر جدھر تساں تکسو ہے، اور انگور وی جڑا ہے جی، او وی بہت ہی ٹاپ نا اے۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی، انگوراں نے دانے ماشاءاللہ پکے ہوئے جی، تیار ہے فل انگور۔ اگر تکنے اتنا خوبصورت ہے انگور، رنگ برنگے دانے اسی چ، کوئی سوہا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی چٹا ہے، تے کوئی پیلا ہے۔ تے جس طرح اسی کھاساں، تے پھر لیلاں نہ ٹہن، تے میں آخنا اے ہوئی نہیں سکنا۔ پکیاں لیلاں ٹہسن ہے کہ اے انگور ماڑے منہاں وچ جاوے۔ ایسا چیک کرو جی، کتنی خوبصورت رنگت ہے انہاں انگوراں نی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اتھا نہ صرف ایہہ انگوراں نا گچھا، ہور وی کافی گچھے۔ ظاہر ہے، اے بیلاں جڑیاں ہیں جی، اے ساریاں انگوراں نیاں، تاں پھر ظاہر ہے اتھا انگور لگے ہوئے، تے ادھر وی انگور تے لگے ہوئے ہی ہوسن۔ اگر تساں کی انگوراں نی بیلاں نا انگور چیک کراں ہے، ماشاءاللہ تساں تکو ہے، اتھا وی انگور لگے ہوئے جی، اور انگور جڑے ہیں جی، او فل تیار ہے۔ اس تو اگے جاؤ ہے، اتھا تساں چیک کرو ہے، ماشاءاللہ انگور اتھا لگے ہوئے جی، فل تیار ہے، پکھیرو وی آئی رہے تے انہاں کی کھائی رہے، نہ صرف بندے کھانے، پکھیرو وی کھانے انہاں کی۔ تے اے ماشاءاللہ اک اور تساں گچھا تکو جی انگوراں نا۔ اے انگور جڑا ہے جی، اے سوہا انگور ہے۔ جسا فل تیار ہوسی، تاں ماڑے خیال اچ کالا ہوئی جاسی ہے، تاں پھر کالا انگور اساں اسی آکھی سکنے آں۔ باغ اچ انگوراں نی بہار آ گئی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ یعنی کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ ویسے اپروں تاں کون پتہ لگنا کہ انہاں نے اندر انگور لگے ہوئے یا کونی ہے۔ نیچے لفو تاں پھر جائی تاں پتہ لگنا واقعی اتھا انگور لگے۔ اے سارے نیچے تساں تکنے ہوسو انگوراں نے گچھے اتھا لگے ہوئے، اور ماشاءاللہ سارا انگور جڑا ہے جی، او فل تیار ہے۔ جیسا کہ تساں کی بایا سی کہ انہاں انگوراں کی کھانے واسطے لوک بڑے بڑے دوروں اچھنے، تے انہاں کی گھننے واسطے وی بڑے بڑے دوروں اچھنے۔ یا جے انگور لبنے ہون تاں بندہ نیڑیوں کے دوروں وی اسی ہے۔ ماشاءاللہ، تساں تکو ساڑے دو بھرا آئے جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ عبدالوہاب۔ کیہڑی جگہ سوں؟ ریپر۔ ریپر؟ جی۔ تساں کسا پتہ لگا کہ اتھا چھترو وچ انگور پکی گئے؟ بس اساں تساں ولاگ تکیا، تاں اساں کی پتہ چلی گیا لیچی پکی ہے، تے پھر اساں اتھا آئے ہاں، پھر نال انگور پکنے پے نے، اساں وی آخیا جلو۔ لیچی ٹیسٹ کیتی نہ کونی؟ ہاں، لیچی صحیح میٹھی ہے۔ انگور؟ انگور اجے کونی۔ انگور کونی کیتا نے؟ پھر اگے اچھو ہے۔ اے گچھا، پہلو میں نا ٹیسٹ کرو تے پھر سوں پوچھساں۔ اے کالا انگور ہے، چاچے نذیر ہوراں نے باغے نا۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت مٹھا وا۔ مٹھا؟ مٹھا۔ عوامی کیا آخسو ہے؟ گھننا چاہینا یا نہیں گھننا چاہینا انہیں؟ عوام اتھا آئی دا گھننا ہے خالص، تازہ۔ ہاں، لائی تے نالو دیسن۔ ہاں۔ اپر پکا اسی آخنا، انہیں پاؤڈر ہی نہیں ماری دین گے۔ نہیں مارنے۔ سائیں بابا چیک کرو آنا۔ میں ٹیسٹ کرو سائیں۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے جی۔ ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، مٹھا ہوا ہے۔ اپنیاں تو نہ مارنے۔ نہ، نہ۔ اے آخو ہے چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ آئے ہاں تے۔ ظاہر ہے تساں لوکاں کی عوام تکی تے اتھا ایسی ہے تے انگور گھنسی۔ اگر عوام کی پسند نہ آئے نا انگور، پھر سناسی تساں کی ہے۔ پکی گل ہے؟ پکی گل ہے۔ 100 چوں کتنے دینے ہوئے؟ 100 تو میں 100 ہی دینا۔ پورے؟ پورے۔ تے کیا واقعی کالا انگور ہے؟ واقعی کالا۔ کھانے نا دل کرنا یا کون کرنا؟ بھائی، کھڑساں جی۔ فل تیار ہے یا اسی فرق ہے؟ اجے کچھ کچھ وچ وچ گچھیں فرق ہے۔ کیونکہ نیچا اساں تکنے آں جی، ادھروں کچا ہے تے اپروں جیڑا ہے جی، او پکا ہے۔ تے اک چیز نوٹ کیتی ہے، انگور تاں پکنا پیا، پر ماڑے خیال اچ انہاں پر مکھیالیاں بہنیاں پیاں نا۔ تے انگور اساں تکنے آں، خالی ہونا پیا، انہیں صاف وی ہونا پیا، تے انگور وی جیڑا ہے جی، او وی خالی ہونا پیا۔ بیماریاں بہوں نے، دیکھو نا، اے لا گچھا ہن تکو، سکی تے لکڑی۔ ظاہر ہے اتھا ہن ماڑے لئی اس طرح انہاں کی پانی کون لانا ہے، اے اک مین مسئلہ ہے، کیونکہ بہت سائیڈ پہ انہاں انگور لائے ہوئے۔ تے ظاہر ہے گرمی بھی اتنی ہے، تے فیر پانی کچھ لاؤ تے انگور دا پتہ ہی سکسن ہی نہیں نا۔ گرمی سردیاں سوں تکو صحت مند ہونے، گرمیاں چ سکی جانے ہو۔ یا، گل اے ہے۔ تے باقی وزٹ کیتا نے کونی انگوراں نے باغ نا؟ انگوراں نے باغ نا کیتا۔ کیتا نے پورا؟ تھوڑا۔ تھوڑا۔ تے کیا آخنے، کتنے کو انگور لگے ہوئے سن اتھے؟ ایک کوئی اندازہ کیتا ہے نا۔ نیچے لفی تکو، چھوڑو، نیچے بہو۔ ہن بہو۔ کیا درجن درجن لگے۔ اپر ہن کھلو۔ ہن بہو، دسنا نے انگور۔ کونی دسنا؟ اپروں تساں تکو جی پتہ ہی کونی چلنا اتھا انگور لگے ہوئے ہے یا کونی ہے۔ جسا نیچے لفو، تو پتہ لگنا واقعی اتھا انگور لگے ہوئے جی۔ گچھے نے۔ اور گچھے نے گچھے لگے ہوئے۔ باقی تو اتھا آئے ہو تساں، مکی یہ باؤ کرنے کیا ہو تساں؟ پھرنے ترنے۔ پھرنے ترنے ہو؟ جی۔ مطلب کم کاج کیا کرنے ہو؟ کم کاج، فی الحال سکول چھٹیاں ہوئیاں۔ ٹھیک ہے۔ تے ابو نے ہوٹلا پ جانے آں۔ اے روٹی دینے ہو، چاہ دینے ہو؟ چاہ۔ صرف چاہ؟ صرف چاہ۔ ٹھیک ہو گیا، بازارے مین ای؟ بازارے ہی ریپر۔ ماسٹر دی دکان پار سامنے ساڑا فائیو سٹار ہوٹل ہے۔ چلو، نیکسٹ ٹائم غور کرساں۔ ریپر بازار آلی میں آخیا میں کوئی ایسا ہے۔ یا۔ انہاں ڈیمانڈ کیتی ہے کہ ویڈیو بناؤ ہے۔ صحیح ہے جی۔ پر میں آخیا تو لگنا ڈاہڈی ہے، چلو فیر وی بنائی کرساں۔ یا، ریپر ڈاہڈی۔ اس تو علاوہ کیا کرنے ہو؟ چینل بنایا اپنا۔ چینل بنایا نے؟ جی۔ کدا اساں تکیا کونی ہے؟ بس سٹارٹ ہے۔ تو ناں کیا ہے چینل نا؟ وہاب کشمیری۔ وہاب کشمیری۔ کیا آخنا، عوام ایسی ہے؟ جی؟ عوام ایسی ہے تکنے واسطے؟ کیا پتا جی، ہن عوام نی مرضی ہے، کیا بول۔ ریکویسٹ کرسو نا عوام کی۔ جی۔ تو باغے جدھر جدھر تساں نظر پھیرو ہے، ہر طرف تساں کی انگور ہی انگور نظر ایسن۔ تے ویسے تساں تکیا ہوسی ہے، انگور کافی لوکاں گھراں چ ہی لائے، پر انہاں انگوراں کوئی مزہ نہیں ہونا، ٹیسٹ نہیں ہونا۔ اور اس انگورے اساں اگے کھادا ہے، ٹیسٹ بھی کیتا ہے۔ تے باقی اور اساں وی کھانے آں، ٹیسٹ کرنے آں، اے فل اجاں انگور تیار کونی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا ٹیسٹ ہے، میں مزہ آئی گیا۔ یہ انگور تساں بازاراں اچ لگے جاؤ، اتھوں تساں کی نہیں ملن گیا، جیڑا اتھوں تساں کی لبسی ہے چاچے نذیر ہوراں نے باغے چوں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں نا سواد آئی گیا۔ شکر سوں زیادہ اور چینی سوں زیادہ مٹھا ہے جی اے انگور۔ تے اس وجہ سوں اس پر مکھیالیاں بھی اچھنیاں۔ رس کھنیاں اتھوں اور شہد بنانیاں۔ تے اوہے شہد اساں بعد بھننے آں، تے بوتلاں بنانے آں، تے دوائی نے طور پر بھی استعمال کرنے آں۔ تے ماشاءاللہ میں نا سواد آئی گیا۔ چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ ہر تساں کی ورائٹی لبسی ہے، جیڑی تساں کی چاہینی ہے۔ تے اج کل جیڑی ورائٹی تیار نے جی، او نے انگوراں نی ورائٹی۔ اگر تساں کھانا ہے، تے آئے جاؤ چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ، ایہا جیا تساں انگور لبسی نا کہ ساریاں لیلاں چون شروع ہوئی جاسن۔ تے ماشاءاللہ انگوراں نی رنگت وی تساں چیک کرو۔ بہت ہی خوبصورت اور پیاری رنگت ہے۔ اتھا تساں اگر کلر چیک کرو تے کلر جیڑے ہیں جی، او چار سوں پنج کلر ہے۔ کالا بھی آیا، سوہا بھی آیا، پیلا بھی آیا اور اس تو بعد ساوا بھی آیا۔ یعنی کہ تساں کی جس کلر انگور چاہینا، او تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ اگر انہاں بیلاں کی تساں اپروں چیک کرو، پتہ یہ لگسی ہے کہ انہاں پر صرف پتر ہے اور پتراں چھت پیا ہوا ہے، پر اس طرح نہیں ہے کہ انگور نہ لگے، اور بہت زیادہ انگور لگے کہ بندہ انہاں کی اگر تولنا شروع کری گیا، گننا شروع کری گیا نا، ساری گنتی ختم ہو جاسی ہے تو انگور نہیں ختم ہون گے۔ جتنے سرا بال ہونے نا، اس تو زیادہ اتھا انگور لگے ہوئے۔ تے انگور تساں تکو ہے جی نیچوں، فیر صحیح پتہ لگسی ہے واقعی انگور جیڑے ہیں جی، او اتھا بہت زیادہ لگے اور گننے وچ بھی نہیں اچھنے۔ جدھر جدھر تساں تکسو ہے، پھرو ہے، تے تساں کی ہر طرف انگور ہی انگور نظر ایسن اور انگور جیڑے ہیں جی، او فل تیار ہے جی، پکے ہوئے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو۔ اک اور تساں کی اتھا انگوراں نا گچھا نظر آئی رہیا سی، اے گچھا جیڑا ہے جی، او فل تیار ہے، پکا ہویا۔ میں کیا ہی بات ہے جی، دل خوش ہوئی گیا۔ چاچے نذیر ہوراں نے باغے اچھی دا سمجھ اتھا اچھو ہے، انگور کھاؤ ہے تے اپنے دلے کی خوش کرو ہے۔ تے میں نا تساں اتھوں انگور پکے گھن تے جاسو ہے، کم سے کم 5 کلو، تھوڑے بھی نہیں۔ اتھا صرف ایہہ لینا انگوراں نی نہیں ہے، اتھا کافی لینا ہیاں انگوراں نیاں، پنج سوں چھ لینا ہیاں اتھا انگوراں نیاں۔ اے جیڑی لینا ہے جی، اے فل تیار ہے۔ اس طرح انگور جیڑے ہیں جی، او سارے ہی سارے پکے ہوئے، کوئی انگور تساں کی اتھے کچا نہیں نظر اچھن گیا۔ اگر نظر ایسی بھی ہے نا، تو او بھی آلموسٹ پکنے نے پاس پاس ہی ہے۔ تو باقی جیہڑیاں بیلاں آئیاں نا، انہاں جیڑا انگور لگا ہونا جی، او کچا آ، پکا نہیں ہے۔ اور اتھا جیہڑیاں بیلاں آئیاں نا جی، او چھ سوں ست ہیاں، دو بیلاں ادھر ہیاں، تے باقی تین بیلاں ادھر ہیاں، اور اک ایدک پار سامنے ہے۔ تے انہاں جیڑا انگور لگا ہوا ہے، او کچا ہے، پکا نہیں ہے۔ تے ایدک چیک کرو ہے تساں، انہاں بیلاں جیڑا انگور لگا، اے انگور جیڑا ہے جی، او موٹا ہے اور کالا انگور ہے، ماشاءاللہ۔ اس نے پتر بھی تساں اگر چیک کرو ہے، دویاں بیلاں نے مقابلے چ اس نال پتر بھی زیادہ ہے اور گھنا انگور ہے۔ تو اے ہور کچھ دیہاڑیاں چ پکسی ہے، اسی اجاں کچھ دیہاڑے لگی جاسن پکنے کی، پھر جے تے تیار ہوسی ہے، کھانے نے قابل ہوسی ہے۔ تو باقی انگور جیڑا ہے جی، او سوہا، او تے تیار ہے۔ میں آخنا بندہ اتھے اچھا ہے، اسی کٹائی تے کھڑی بھی سکنا ہے۔ تو باقی ادھر بھی بیلاں آئیاں، انہاں نا بھی انگور لگا ہوا ہے، پر اس طرح انگور نہیں لگا جسا اودا پار لگا ہوا ہے۔ ایہہ آزاد کشمیر نا پہلا باغ ہوسی ہے، جس وچ ساریاں ورائٹیاں موجود ہوسن جی۔ آڑو بھی لبسی ہے تساں کی، انگور بھی لبسی ہے، سیب بھی لبسی ہے، امب بھی لبسی ہے، لیچی بھی لبسی ہے، آلو بخارا بھی لبسی ہے، رخمانی بھی لبسی ہے، اور جیڑیاں جیڑیاں ورائٹیاں آئیاں نا، او ساریاں تساں کی اتھوں لبسن۔ باقی اور اتھا کافی بوٹے لگے جنہاں نے اساں کی ناں ہی کونی پتہ۔ اس کے بعد بادام نا اتھا بوٹا آیا، او تساں کی اگر کننا آیا، او تساں کی اتھوں لبسی ہے۔ پر اج کل اگر تساں کی کوئی چیز چاہینی، تاں او صرف ایدا ہو پیارا پیارا سوہنا سوہنا انگور ہی نے، جا تساں اتھوں اج کل کھڑی سکنے ہو اور کھائی سکنے ہو اور انجوائے کری سکنے ہو اور اپنے دوستاں اور رشتہ داراں کی تحفے نے طور پر دے سکنے ہو۔ تو میں آخنا، اس تو چنگا تحفہ اور اچھا تحفہ کوئی ہون بھی نہیں گیا اپنے رشتہ داراں واسطے اور دوستاں واسطے۔ تحفے نا مین مقصد جیڑا ہونا جی، او یہ ہونا ہے کہ مٹھاس پیدا کرنا۔ تو یہ جا انگور لبھی جا تو میں مٹھاس پیدا کرنے دی ضرورت ہی کونی ہے، اپنے آپ ہی مٹھاس پیدا ہوئی جاتی ہے۔ فائنلی باغ سوں باہر نکلی، اساں آئی گئے جی۔ اتھا تساں کی چیک اساں کرائیاں سن بیلاں، اے تساں تکنے اس وقت اتھا تساں کی کافی بیلاں نظر اچھنیاں سن۔ اساں چاچا نذیر باغ، مین کے چاچا نذیر باغ۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، اتھا بھی کافی بیلاں لگیاں، انگور انہاں لگے۔ انگور جیڑا ہے جی او فل تیار ہے، پکا ہویا، کھانے دے قابل ہے۔ اتھوں تے اساں چیک کریا سی انگور، اتھا جیڑا جی اے بھی انگور تیار ہے۔ ذرا انہاں سیزن جیڑا جی او ایہا ہونا ہے۔ تے باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے۔ میں تے آخنا اج اساں کی مزہ آئی گیا انگور کھانے نا تے تساں کی دسنے نا وی، کیونکہ یہ جا انگور اساں کی کدروں وی نہیں لبن گیا۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔